Nika, çi wazena qesey bikerî? Çi newe esto? Ma newey tu zonena, ma newey mi jî to de vate teka bîne ke newey zofî. Ya. Newey zofî ama raşt to de van nika tam rind aqilê mi nîne yanî, siyaset yanî, ya, mi vîr nîne yanî. Peki, newe mesela se vajime, ya mi de pêro newe ya. E, tu pêro newe nîyê, tu kan çinê, zon. Yanî kan çinê mi de. Ya. Yanî normal her wext gerek înu goştî, zona millet. Yanî lozim î. Vajine ke, çik vajine? Vate ez berveno, berveno, ez berveno, berveno, ez berveno. Nata nîyadan berveno, bota nîyadan ez berveno, nat bota nîyadan berveno, ez berveno. Ez berveno, berveno, ez berveno, berveno, ez berveno. Ez berveno, berveno, ez berveno, berveno, ez berveno. Son eskerîye berveno, vergî dano ez berveno, sey mendo ez, ez berveno, ez berveno. Ez sey mendo ez berveno, ez nata bîne berveno, kam mi nata bîne vano ez berveno. Ez berveno, berveno, ez berveno, berveno, ez berveno. Ez berveno, berveno, ez berveno, berveno, ez berveno. Pîyê to kisto berveno, moa mi kisto berveno, apkalik kisto berveno, ez berveno. Ez berveno, berveno, ez berveno, berveno, ez berveno. Seyîd Riza kuya berveno, Şêx Seîd kuya berveno, kam mi nata bîne vano ez berveno. Yanî nîya henî esta, ewana ewka honda meranî. Wes var va, rajo birayde. Yanî ke na ke honda meranî. Zikir. Hal durum, tu se kena nika na waxt? Na waxt nika otobus ramon. Otobus ramon. Bana belki bir besken belki var waxt otobus semet, otobus serik semet. Öyle, öyle, otobus dünya var, otobus semet kırmamı tören. Ev lavku var yoluna sonda. Raşt ra. Ama bum sıkışı gero. Hem de yani bir de yani ne olsa öyle çıkışa var. Yanî na zîvneç, yanî ewk çin o yanî. Xeylî serre de Avrupa der, Almanya der, nîyo? 30 serre, 31 serre a ez Avrupa der. Ta nusena welat? Ta nêşina ama son. Ça nusena? Ma bes nêkon vana, vana bes nêkon ma. Sima zonenê Tirkîya de o 31 esto ya, 301 vanî. He. Madde 301, 302, 301, 301. 302 otobus o, 301 ki Türk yanî. Bak, uza, kona ewk keniz ona. Uza de, ewk ke mi esta ma, vanê Türkiye Cumhuriyeti'nin pîlû de vanê, kes vanê, gerek mekero, tu zonana, milletê ma, ma some Duzgin Baba de, milletê ma some Duzgin Baba ra muradû wazeno. Sono Gola Xizir de muradû wazenê, sono Qale Sipe, sono Jêle, sono Haşî, sono Dolu Baba, uza ra muradû wazenê. Nika moda newey vejîya, ma de tayê dîr de nêzdî, sono mezela Mista Kor ra vanê, sipeda nîyadana ke mezela Mista Kor de, sono nîyadana mezela Mista Kor de yanî. Yanî rozo çinanê sono uza, uza çeşt yanî. Cînû uza çeşt. Uza merdim merdim. Yanî sen mesela deyde. Rıver yazan ki Allah Allah. Zuha o verin milleti dimin yirmi anlı kamışı. Ve ne var ki Ap Qemer ve Ap Kemal yanî. Ha, sen kata senin ünvanı onca sene yok. Sen Halit Kadir. Şimdi ma uza çeşt, nika sen uza sekinî. Zana yanî. Yanî na çîne nîyarê yanî. Teke yanî, teke horê tabu vet, teke horê yanî namo çik o, Tirkî vanê, Almankî vanê, öcü vet, zona yanî. Teke horê, bes kena vanê, vanê ke yanî no ma weno, no ma qedêne, no uzam bes neka toa bikerî. Na çî tenê zoy mi nerî. Zoka mi. Ewk de vajine. Zikî. Vake. Cumhuriyet het ma di biyo. Ne, tane, tane, tane. Hen ma germo. Germo ne? Germo. Hayır, ses. Hayır, ses. Tane. Eka vake, tabii, zilavane ke Tansu'yu vana, Kamer Bey vana, o hangi dil vana, vana o şeydik ya, o bizim oranın o çocuğu çok güzel konuşuyor vana, vake, o pek o ne dedi ki yani sen bir şey söyledi. Bir şey deme diyorlar, gel Adana'ya gidin. Gelin Adana'ya gidin vana. Tabii öyle, Kamer sonra politikacı, o da geçiştirip biliyor ha. Yani vana, nîya son, nîya son. Buraya derim,